Chapter mar 12. Nyo Jat oluwo bong Moses kod Aaron i lowo ma Egypt sano wacho, dwe me ama labedo bong win chako pa dwe je. Ama labedo dwe marapena pa oro bong win. Luwi win bong chich je ma Israel sano wiwacho, i ndelo mar 10 pa dwe me, kis nyach ripo limo nyarombo, sano lu ot pa ba pere. Nyarombo achiel ri ot achiel, nyo ka jot jonok swa ri nyarombo no, yeyi go kod jan pere ma tye chegin ot pere, joteri nyarombo no sano jolu kwin pa zo pa ji je, kis nyach sano lu chamo pere, latimo kwano mewin ri nyarombo no. Nyarombo mewin labedo sano ongo gi ywet, ma nyach, ma oro marapena, wilalimo nyarombo no wok i rombo, kosa wok i diegi. Bende iripo kano nyarombo no tundo i ndelo mar 14 pa dwe no won. Nyo choch je pa chich ma Israel laneko nyarombo no, kosa diel no i othieno. Nyo jolalimo remo no, bende jolagoyo remo no kuom thenge ariyo pa tiond, kod kuom yu malo tiond pa thigo pa ude, i kama jolachamo iye nyarombo no kosa diel no. Bende jolachamo ring'o no i wori no, jolatholo ring'o no gi mach, kod mugat ma kokuot, kod gi yeth ma kech ama jolachamo ring'o no gine. Wey chamo ring'o no sano num, kosa modhiek kada gi pi. To, iripo chamo ring'o no sano itieko tholo gi mach, wiye mere kod tiend mere, kod gi ginch mere. Bende ongoye weyo ring'o moro je ma ladong tundo i odikini. To, wiripo wang'o gi mach gimodong tundo i odikini. Nyo ama paka wilachamo nyarombo no, sano witieko tuolo kus mewin, ngato mewin kuom tiend mewin, kod lus mewin i ching mewin. Bende wiripo redo sano wichamo ring'o no. Ring'o no ama bedo lwal pa Jat. Rupir akidho luwo iyi lowo ma Egypt i wori me. Nyo alagoyo jonywap je i lowo ma Egypt ama, nyach kod ogwang', bende alatimo ng'ido kuom werini je ma Egypt, abedo Jat. Nyo remo ama labedo kin bong win kuom ude ma witie iye, nyo ka aneno remo no, alaluwo malo kuom win. Nyo mau kilabino kuom win, ni onyeki win sano agoyo lowo ma Egypt. Nyo ndelo me labedo riyo bong win, bende iripo kano ndelo me obedi dich bong Jat iyi jirime mewin, ilakano ndelo me obedi dich gi tid ma saje. Ndelo abiriyo ama wilachamo mugat ma kokuot. Won kuom ndelo marapena ama wilakwanyo woko gima kuoto wok i ot mewin. Rupir dhano moro ma lachamo mugat mokuot wok i ndelo marapena tundo i ndelo mar abiriyo, ilang'ado woko zo no wok i Israel. Nyo i ndelo marapena, wiripo timo lwach manol. Bende i ndelo mar abiriyo, wiripo timo lwach manol bong win. Ongoye timo tich moro je i ndelo no je. We gima kis nyach ripo chamo, gino kende ama wilanyalo timo. Bende wiripo geno dich pa mugat ma kokuot. Rupir i ndelo me won ama akelo woko geje mewin wok i lowo ma Egypt. Onyo ameno, wiripo geno ndelo me irime mewin gi tid ma saje. I dwe marapena, kuom ndelo mar 14 pa dwe no, i othieno, ama wiripo chamo mugat ma kokuot. Tundo i ndelo ma 21 pa dwe no, i othieno. I ndelo abiriyo no, ongoye nwang'o gima kuoto i ot mewin. Rupir dhano moro ma lachamo gimokuoto, won ilang'ado woko zo no wok i chich pa Israel, kada obedo jager, kosa obedo dhano monywol i lowo. Nyo wikilachamo gimoro mokuot, i kabed mewin je wiripo chamo mugat ma kokuot. Onyo Moses olwongo jodwong je ma Israel, nyo bende owacho ri jo, biye woko. Nyo ilime nyarombo sano ilu dham perin. Nyo ineki lwal. Bende wilalimo juth ng'ok. Nyo wikeme juth ng'ok no i remo ma tye i baf. Nyo wigoyi thit kod thenge ariyo pa tionde gi remo ma tye i baf. Bende ongoye dhano moro je ma lakadho woko wok win wok i thigo pa ot pere tundo i odikini. Rupir Jat kidho luwo iyi lowo ogoyi jo Egypt. Nyo ka go oneno remo kuom thit, kod kuom thenge ariyo pa tionde, Jat la luwo kuom malo pa thigo. Bende kila yeyo janyek odonji i ot mowin, ni ogoyi win. Bende wiripo geno gime ro tid bong win, kod bong wod mowin, sa je. Nyo la bino bedo, sano witieko bino i lowo ma Jat kidho miyo win, paka go olubo, ni wila kano yit me. Nyo la bino bedo sano nyithindho mowin jo la wacho bong win, irang'o witimo yit me? Ni wila wacho, Gime obedo zik pa lwal pa Jat moluwo malo kuom ude pa nyithindho ma Israel i Ijipt, i sa ma go ogoyo jo Ijipt nyo obotho ude mowan. Nyo ji jothuro wiye pa jo bende jonyuro. Nyo nyithindho ma Israel jokadho woko, nyo bende jotimo paka Jat ido otito ri Moses kod Aron, ameno apaka jotimo. Nyo bino bedo ni i die wori, Jat ogoyo jonywap je i lowo ma Ijipt, wuok janywap pa Fero ma bedo kuom kum pere, tundo i janywap pa jajwet ma tie i twed, kod jonywap je pa dhoki. Nyo Fero oayo malo i wori, go kod jotich pere je, kod jo Ijipt je. Nyo ido nitie ywak malom i Ijipt, ropir ido ongo ot mongo gi jatho kada achiel iye. Nyo go olwong'o Moses kod Aron i wori, bende owacho, ai malo, nyo wiwuoki win, wuok i die ji paran, ama, win kod nyithindho ma Israel, wikadhi, witi bong Jat paka wiwacho. Teri bende kench mowin, kod kwech mowin paka wiwacho, bende kadhi win, nyo bende mi an silwany. Nyo jo Ijipt jotimo ji joredi, ni jonyal dhiro jo piyo wuok i lowo, ropir jowacho, wan je wabedo paka ji motho. Nyo ji jotero mopo pa jo sano fod kokuot, bende jotweyo gi gugu pa jo i nanga pa jo kuom ech pa jo. Nyo nyithindho ma Israel jotimo sano joluw wach pa Moses, bende jodweko gik piny pa jo Ijipt, ruj ma silvana kod ruj ma goldana kod nara. Bende Jat omiyo pan bong ji i swat pa jo Ijipt, ameno ni jokopa bong ji kis gimoro je ma ido jomidho, nyo ameno apaka jolemo jo Ijipt. Nyo nyithindho ma Israel jokadho i dwak pa jo wuok i Ramases tundo i Sukoth. Kwan pa ji obedo chiegni nyichwo 600,000 ma wuotho kuom tiende, sano kikwano nyithindho. Nyo bende jok moruw okadho malo gi jo, kod kench kod kwech kod dhoki madit swa. Nyo jogogo kwam ma kokuot wuok i mopo ma jokelo wuok i Ijipt, ropir ido fod kokuot, ropir odher jo woko wuok i Ijipt. Bende jokinyal galo, bende jo fod jokotekere gi chemo moro je. Nyo becho pa nyithindho ma Israel, jino ma ido bedo i Ijipt obedo oro 430. Nyo bino bedo i chowe pa oro 430 wuon i ndelo no wuon obino bedo ni lwony je pa Jat okadho woko wuok i lowo ma Ijipt. Wori no obedo gima iripo geno swa bong Jat ropir go kelo jo wuok i lowo ma Ijipt. Me a wori pa Jat ma ila geno i die nyithindho je ma Israel i rime pa jo. Nyo Jat owacho bong Moses kod Aron, me amo bedo tid pa lwal, ongoye jager ma la chamo lwal me. To kis jatich pa nyach monyiew gi pesa, ka itieko zuko go, onyo go la chamo lwal me. Jaoko kod jatich monyes kila chamo lwal me. I ot achiel ama ila chamo lwal me, ikila ting'o woko reng moro je i jim wuok i ot. Bende ikila turo choko moro pa lwal me. Chich je ma Israel ripo kano lwal me. Nyo ka jager kidho becho gi in, nyo bende sano kidho kano lwal bong Jat, nyicho pere je joripo bedo sano zuk jo. Nyo onyo, ila yeyo go obeni chegini okani lwal me. Nyo go la bedo paka dhano monyuol i lowo, ropir ongoye dhano moko zuk ma la chamo lwal me. Tot achiel la bedo ri dhano monyuol pecho, bende tot no la bedo ri jager ma becho i die win. Ama paka nyithindho je ma Israel jotimo. Paka Jat otito ri Moses kod Aron, ameno apaka jotimo. Nyo bino bedo i ndelo no wuon ni Jat okelo woko nyithindho ma Israel wuok i lowo ma Ijipt gi gejo pa jo.